Интернетын ылӧдчысьяс бӧбйӧдлісны Зеленечын олысь аньӧс. Сійӧ чукӧртіс уна уджйӧз. А бӧрынджык, медым мынтӧдчыны дӧлгысь, видліс шуны асьсӧ банкротӧн юристъяс отсӧгӧн. Но нинӧм эз артмы. Ксения Мишарина казьтыштас, кыдзи позьӧ видзны асьтӧ ылӧдчысь йӧзысь. Когда переехала в эту квартиру, бывшие соседи, бывшие хозяева у меня все вынесли. Все, здесь не было ни раковины, ни плиты, ни газовой колонки. Холодильник это мой. Это все пришлось мне заново покупать. Потому что здесь ничего, даже смеситель сняли. Все пришлось покупать, и взяла я деньги в кредит. Тадзи заводитчисны Галина Михайловна Холоповалӧн уджйӧзъяс. Медводдзаысь сьӧмсӧ босьтіс микрокредитнӧй котырысь, мед ньӧбны диван, шкапъяс да бытӧвӧй техника. Водзӧ бара босьтіс, 120 сюрс, ыджыд процентъяс улӧ. Купила я телевизор, эту стенку за счет того, что взяла кредит. Ме ньӧби телевизор да стенка та вылӧ. Меным сійӧ сэтшӧма кажитчис, сымында ящик сыын. Уна кӧлуй позьӧ сюявны, а кор диван важмис, бара мыйкӧ вылӧ ӧд коліс ньӧбны выльӧс. Со бара и босьтлі кредитъяс, но ӧні ме ог нин банкӧ шыӧдчы, менам пенсия ыджыд лоис, ачым верма ньӧбны, мый колӧ, и мекӧд муса кань олӧ. Но пенсионерка эз сувт, выльмӧдіс нӧшта ӧти жыр бара кредит отсӧгӧн. Потом я подумала, что еще купить. Купила новый компьютер. Думышті, мый колӧ меным нӧшта: компьютер, монитор важ, выльӧс босьті жӧ, выль диван нӧшта, и чукӧртавны сьӧм ремонт вылӧ. Ремонтыс дона артмис, ань гӧгӧрвоис, сьӧм оз тырмы, бара кредит босьтіс. Три месяца проплатила, и банк закрылся, обанкротился. Куим тӧлысь ме вештыся, а сэсся банкыс тупкысис, платёжъяс некытчӧ вӧлі ыстыны, ме дугді вештыны. Закон серти, куим во кӧ банкыс оз примит вештысьӧмъяссӧ, сідзкӧ кредитыс бырӧ автоматическӧя, ме тадзи чайті. А виччысьтӧма воис письмӧ страховӧй котырысь, юӧртісны, найӧ ньӧбисны Пробизнесбанкысь став дӧлгсӧ, а меным колӧ ӧні вештыны налы процентъяс. 800 сюрс шайт, а босьтлі ме 200 сюрс. Галина Михайловна гӧгӧрвоис, пенсия сылы оз тырмы олӧм да кредитысь вештысьӧм вылӧ. Мӧвпыштіс асьсӧ банкротитны, тадзи вӧчлӧны унаӧн. Отсӧгла шыӧдчис юристъяс дорӧ, аддзис найӧс интернетысь. Юристъяс пыр жӧ вочавидзисны, кӧсйысисны отсавны, но корисны кырымавны сёрнитчӧм, вештыны пыр жӧ 45 сюрс арбитражнӧй ёрдӧ да юридическӧй отсӧгысь 7 сюрс шайт. Все запросы шли на мое имя, на мой адрес. Став документсӧ ыстісны менам ним вылӧ, пыр колӧ мыйкӧ вӧлі кырымавны, ставыс пошта пыр, а сэсся вочавидзны дугдісны. Пенсионерка удитіс ыстыны 40 сюрс, но та бӧрын дугдіс вештысьны. А квайт тӧлысь мысти воис письмӧ, кӧн юридическӧй фирма петкӧдлысьяс юӧртісны сёрнитчӧм дугӧдӧм йылысь. Сы вӧсна мый ань налы эз вештысь уджысь. И индісны штрап, 120 сюрс шайт. Во мысти пенсионерка бара шыӧдчис юристъяс дор отсӧгла. И слава богу. Я нашла другую компанию, которая очень хорошо поработала. И я уже банкрот. Рада, аж прыгать хочется. И збыль, выль котырыс эз ылӧдлы, отсаліс. Ачыс нывбаба ӧні дзик мӧд нога видзӧдӧ кредитъяс вылӧ. Это же банкрот уже. Сейчас только мне звонят: предлагаем вам кредитную карту, сумму на 1 миллион рублей. Я говорю, вы дадите мне её безвозмездно? А нет, да, говорю, мне не надо. А теперь уже банкрот, тебе уже предлагают. Ну, я не хочу больше никаких больше кредитов, никаких больше долгов. Все, зареклась. Ксения Мишарина, Дарья Вологжанина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.